Luh tay mir dô quay phim. Ăn prat dô uănh dô bah, thăm hŏ jêng ơm may dô pay hô tê. Si prăp tê lơ lôch, dô ji pa kai dô. Dô may may ji êng dô dô. Anh ji răng pa kai mbư. Dô pay ji krê chun. Không sai lại. Dô in, dô in, dô ji năp dô dô. Ji tay ta êh đăng. Ji tay dô ta lơ lôch ji dô. Dô lôch ji dô. Hao oi bah ba. Yang jai hiu hơm ha đê jêng. Bôi. Dô chô. Sau tơntơ dô jêng lah nê pa bơ pa geh. Tŏ. Jêng kăp ta miu ta môi dô. Pa. Pa min ji pơndŭm. Răp ta ncha thuy nê nê. Năm ji, dô pah răp ta ji, na prao răp ta ji. Tăm bông deh băt. Tuôn dơ tăm trôm deh geh ma ndơ piăp piăng sai dơ. Deh dơ. Lăn lăn hơi. Tuôn sụp, deh cha tay đăng i tŏ. Hiu hiu hên i am ai ta lơ lôch ta tŏ. Tăm pun deh, klư ndô ndơ tŏ. Ndơ ăp ndran, khân pă luh roi tay tŏ. Anh, kơ kai ma luh. Nhao, tăp kon sai, dô sukan, plah tăm si tŏ dô. Tŏ pay tê bri kơ. Koh biao dô, koh rngich pup. Hŏ tât nar rgum. Nau maak kram nar lĕ, ui nar rgum rƀŭn. Ma hên ta băp tay, ma lah biao dô. Dô ntơm hên ay tay. Du nar nê, uănh dah geh. Ay mŭk, prăm nuih mbơm, prao nuih mbơm, dô hay mbơm, bar hay mbơm. I dô hiu hên i lôch i dô. Bhŏ geh nkra nau mbơh sơm ơm. Nar pa kai ma hên nkra nau mbơh sơm. Dăng brah ndu kal jŭ ăn ma hên. I dô oh mân ran lor luh prăp i dô khân păng dô. Ra ueh dô dô păm ueh. Thŭl lơ ni koh tâm si dai. Geh năm chê chrai mơ mơ ueh. Dô hiu dô tâm si dô. Koh koh. Geh ma plah tar plah tar i dô. Hŏ. Geh ma i dô ta ma hên ai lĕ dô i dô jêng. Chih. Geh ma mil hai ta. Geh phŭt sial hay geh ndrôch nde. Dô may kuat, tŏ may mâm ê đăng i tŏ, may mâm. Dô phô tông dô ndơ nkra, may mâp. Dô ôp ndra nde mhe ruat, i pô ndơ mpong nde dô tay. Păng mhe ruat tay, bah rbat na rlau nô. I geh du la ôm geh, prăp tơ. Lah ma hôm joi geh mrinh, hôm bar pan til ma ndơ nkăp, ndơ kai pa kai, ndơ mpang. Du mlŏm ndeh du păng âk dŏng. Dô si hên ê lơ tah prăp tah dô. Si tah prăp tah. Pơnran tê pa ma sŏ lĕ ao miu nê geh ma ngâm tay pa kai pa mueh. Ô kê, nê, ai, ba dô, ba dô mô ba, ôi, dah ya chơm. Hô, ba ma ai đeo dô. Hô, ma rau mê. Ta lah be sah nă ta lah. Hô, ya, ba dô. Kơ ma du nar đê nar đê lah ma ai ăp nar. Răk răk kăn bơir đăng yơh mê dô chŏ lah ba kơp dô. Dô na nê bơ hôp dơi. Ôi đa kê. Nau ba lah ma. Geh ma hôm he lah geh păn dô ndơ dô he mâu ta ra mâm ndơ he plăch ê ndơ ê kê ma su chŭk đăng ba bơ dơm ma dô. Ndơ ê hơ đăng ba. Ê la, ê rôp đôp. Bơ đăng ê geh nau mĭn may. Ê hiu ê may, ê ngang, ê lă lă, ê ăp ăp. Ê la lơi tê, hao tê tăng sa hai ta sau tê, lơ mô ba. Lơ ba. Vô, ê ma leo chupăl kon se de sau dak, ta mĭn ar ngăn mê sau, kon sau. Mê tê bê kuăl phi. Lah ueh pa grek grek pa. Mô he, ndô he, ê mram lah pa, i dô ba, i dak pa, pa kon se păl lưn ba. He sau ntŭk phei mơ, he tê pa. Tê grep pa. Rê ntŭk nam dôih nam nkra. Ngăn như mày, ê mram lah bơ i dô. Nkôm dê pa mbê nă. Nă ma ngăch, dâng bar tâm thai, tâm thai, mô ya. Ôi, mày, nă, kon se, nă, mô gĭt. Mô hôm geh nau nar, mô mê ăn, mê, bơ nar, mê, nă. Nar mô pa, nă. Nar mô pa lôch. Dô, tual, ntô, hê. Mĭn lah sau răng ya, mĭn lah. Mĭn huai kon se pa mai nă, chi lai pay bri, tê lah. Nă ya. Dô geh ma drup ta a miu dô, djơh pa mbê miu ta đăm djơh ton, đăm si. I dô ta hên lê. Nkra nau lĕ, ntơm lăp hiu tah i dô. Hên geh ma ăn ăp mbơ̆ lah mau ueh. Hôm tu tơ̆ nau hên nkra mâm nau dăp bai mê lah dă. Nkra nau mbơ̆ sâm ê ŭch pa. Lŭch pơm pô utu lah de lĕ cha mbi khek khao ngă hui di ngă dăp seo mbă tăp. Mâu, hai bơ hôm dơi jăp hai o. Unh phê ŭch ta pha lah, lơ bơ ŭch ta. Hai bơ jăp hai lai. Ya ta nau hai nkra dơh, hai ai dơh, bơdơm. Dah geh, nih phê mbơm, bơrhê mbơm. Blau mê chưng lơi, mê ndô lơ lăn, ma ăp ntil hai ai dơm mê. Bơ hŏ ba hai. Ntơm geh. Nar dô ai hên geh mân dăch rup tay. Geh oh nô kon wa ma uănh. Dô bơ lôch ơm hi dô. Lah ma lôch pơkai mbơ̆. Nih ŭch oh mon kon sau he. Geh ma nkra nau mbơ̆ sơm hi dô. Năch ma may mŏk i dô hŏ lôch ơm. I dô tâm si dô hŏ nau he. He ŭch ndrăng ma oh mon kon sau mơ̆. Rlong bĕ dăp tâm si nĕ. Dô ndơ i kai, ndơ rpach i bơkai tah, ndơ mbang i brăp tah. Tah ndơ mbang brăp. Lah ma rĭng tah, ăp đê̆ ueh tah. Ndrơm brơ tah. Si hŏm nă, si hŏm. Ôi si mlâm mlâm nă pơm ueh. Geh lah xe điện thôi, cháu. Nă mông kho ba, mbang ba dô mông ba. Klâu dô ta, klâu dô mông ba. Nă kô. Sro chuy ta nă, ma nă mŭn dô mê ai tâm trôm. Công ty ta. Tâm đăm đê. Sro i bay. Mbang đê. Lĕ mê. Dô hôm đê, hôm đê. Ba nê mô mbang ba. Chêng na dah geh ba, mbang na. Ngên mê mbang nê mê. Mbang hi dăp ăn dô geh ma ai lĕ dô. Ba geh ma geh jot, na nê mê. Kok nô. Nă mô ndơm mbang i dô. Bu nê du ntŭp ndô. Tama ah. Ôh lah ueh lah rngôch hŏ. Kơ jêng anh ndĕch rup mbal oh nô kơ yua ba dăch ba ngai anh uănh. Bu nơm ŭch geh nau rŏng hăn dŭk tah kan ndrel. Tơlah mâu ŭch geh nau rŏng, tơlah mâu nchăp nkhŭm ôh. Jêng ăn tŏ dô, jêng ăn tŏ rêh jêng Bunong hên tâm bri Mi. Nau hên nkra biăp tŏ geh ma rai lĕ oh mon kon sau, kon Bunong hên tâm bri Mi dô. Mâu ôh kan i hên nơm. Kan geh ma lĕ kon sau geh ma jêng jêh kan dô đŏng hên dô. Ranh, rŭng rơsor dô lĕ văm bu ranh lah, tơ̆ bah. Yơh anh geh ma mbal nkoch, ndĕch rup i dô tơ đei, lah ueh lah rngôch.